Du best welkom fa daut näakjste Programm, Eene Fru nom Hoat Gottes. Soo, ekj frei mie, daut du doabie best. Mien Nomen es Gabrielle Kroon un vondoag mucht ekj die eene besondre Fru väastalen. Un daut es Deborah. Deborah wia eene Fru, see wia befriet un see läwd en Israel en eene Tiet, wua see aul 20 Joa unja Unjadrekjunk läwen deeden. Soo unja eene Unjadrekjunk to läwen es soo väl, daut eene Rejierunk aun es, wua daut Volkj kjeene Frieheit haud. Soo Deborah haud dän Moot opptostonen em Gloowen, aus eene Fru opptostonen, wua veleicht en dise Situation eene Fru nich väl waut to sajen haud, stunt see opp, see fajcht fa daut Volkj Israel em Gloowen, un doaderch wort see en de Rejierunk aus eene Rechtarin un aus Profeetin jewält. Soo, waut meent daut? Aus ieeschtet, eene Rechtarin es eene Persoon, waut rechten deit. See deit, wua Trubbels sent, mott see rechten, woone haft Rajcht, woone haft Orrajcht. Un daut wia de Oppgow fa Israel, wan doa Trubbels kjeemen, daut to rechten. Daut aundre wia, see wia aus Profeetin. Daut meent soo väl, see horcht opp Gott siene Stemm. See bäd fa waut see entscheiden sull. Un doano, waut Gott äa sajen deed, deed see daut Launt rejieren, soo to sajen. See deed daut rechten, see deed daut wiedajäwen, waut Gott äa oppem Hoat lajen deed. Soo, un een Dach säd Gott to äa, wan see en disen Kjrich nenjinjen aus Israeliten, dan wudden see jewennen, wan see daut soo deeden. Un Gott wees äa gaunz kloa, waut see aus Volkj doonen sull, doamet see jewennen kunn. Soo derch äa un derch een poa aundre Persoonen kunn Israel jewennen derch de Unjadrekjunk. Un doa hilt daut opp, wua daut Volkj Israel unjadrekjt wort un see kunnen en de Frieheit läwen. Soo doa see wie, woo wichtich daut es, von eene Persoon, wan see em Gloowen oppstunt, wan wie em Gloowen oppstonen, daut wie waut veendren kjennen. Wan wie no Gott siene Stemm horchen, kjenn wie waut veendren. Un veleicht denkjst du, na, ekj sie kjeene groote Rechtarin, ekj sie kjeene Profeetin fa een Launt. Oba waut sent wie aus eene Fru, aus eene Ehefru, waut sent wie aus eene Mama? Ekj jleew, wie sent sea foaken eene Rechtarin. Wie sent sea foaken, wua wie Situationen rechten motten. Wan wie Kjinja haben, mott wie sajen, okay, woont Kjint haft Rajcht un woont nich. Un doa mucht ekj die, leewe Fru ooda leewe Mama, Moot moaken. Horch opp Gott siene Stemm. See daut too, daut dien Hoat rein es fa Gott. Un Gott woat die wiesen, woo kaun ekj jiede kjliene Situation en de Famielje, soo to sajen, entscheiden, woont es goot, woont es orrajcht. Un doa kaust du uk aus, soo to sajen, aus eene Profeetin schaufen. Du kaust de Gow han en dee Situation, wua Gott die woat Weisheit jäwen, wan wie bäden, wan wie opp Gott siene Stemm horchen, dan woat hee ons wiesen, woo wie kjennen entscheiden. Wie kjennen eene Veendrunk moaken, nich bloos en de Famielje, sonda uk aundre Menschen, no die komen, kaust du eene Veendrunk brinjen. Wan wie met Gott vebungen sent, kjenn wie aundre Menschen uk veendren. Wie kjennen een Wuat fa dee haben, waut dän Moot moaken deit. Un daut es, wua ekj die mucht Moot moaken. Un leewe Fru, ekj mucht fa die bäden. Voda em Himmel, ekj mucht die dankscheen sajen fa jiede Fru, fa jiede Mama, waut daut horchen deit. Ekj mucht an säajnen met dän Moot, met dän Gloowen mucht ekj utspräakjen äwa äa Läwen. Un Voda, ekj saj die dankscheen doafäa, daut du ons eene Famielje aunvetrut hast, daut du ons soo wichtich seenen deist. Dankscheen, Voda, fa diene Leew, fa dienen Wajchwiesa, waut du ons jäwen deist, en Gloowen verwajch to gonen. Un leewe Fru, ekj mucht die säajnen. Ekj mucht die säajnen, jleew aun die. Jleew doaraun, daut du best wichtich. Dien Gloowen aun Gott es wichtich. Un dan, woo diene Situation runtom es, bäd to Gott, hee woat die wiesen. Un Gott kaun die wiesen, woo du kaust diene Kjinja opptrakjen. Un wan du Froagen hast un daut du muchst mea weeten von daut Thema, du kaust mie wellich schriewen. Mucht Gott die un diene Famielje säajnen.